Kalau cai suka, belajarlah cai meditasi. Coba cari guru meditasi untuk membimbing. Tetapi kalau cai sing tertarik dengan meditasi, cai juga bisa belajar dengan langsung memahami rahasia tentang kehidupan ini. Carané? Belajarlah selalu cai dari setiap rintangan, setiap kendala yang cai hadapi dalam setiap langkah perjalanan hidup ini, Nenek. Jadikan guru hidup pengalaman itu, Blong. Seiring berjalannya waktu, cai akan pahami rahasia kehidupan ini. Karena sesungguhnya hidup ini berbicara tentang perjalanan, Blong. Perjalanan hidup. Kalau cai tak punya kemampuan untuk berlari, jangan dipaksa untuk berlari. Apalagi cai lari dari kenyataan. Ingat, dalam setiap perjalanan hidup manusia, Blong, tidak selalu semuanya harus mulus. Kadang berlubang, kadang tersandung kerikil tajam, dan kadang raga dipaksa harus jatuh. Namun semua itu adalah pembelajaran yang diberikan oleh pemberi hidup kepada yang meniti jalan kehidupan. Oh. To suba, Céng, yan ningeh tutur cainé to, sing jak buka kena desiran angin ngesisir atin waké ningeh. Jak nyang asan nyusup ka polo, nyusup ka ati. Tapi wané kan nolih kenyataan ané ada, Céng. Dong ngomong ané sing ada. Wané ngayal sing nyatua cara cainé kéto. Asukan cai sayo ngayal, Nenek Blong. Ngayal. Omongan cainé jak puitis nerawang di awang-awang. Yan menurut waké, sorry nyen, Céng. Yan menurut anaké ané dueg-dueg ngorahang, mental cainé mental menara gading. Pih. Hanya gedé di teori tur sulit meraktékén dalam kehidupan. Men ané ada kenyataan tolih cai engkén? Yan mara di munyin cainé to, makejang beneh di ngawal, Céng. Beryadnya dengan tulus ikhlas, beneh to. Beneh to, Blong? Beneh. Beryadnya sesuai dengan kemampuan, beneh to. Beneh masih to? Beneh. Tuhan sing ada nuntut apang banten kéné, apang banten kéto, apang iraga ngaturang kéné, apang iraga ngaturang kéto. Beneh masih teton to. Beneh masih, beneh teton, Blong? Beneh. Jak makejang beneh munyin cainé to. Jak patuh asan cara mafotokopi ja satuan cainé cara tukang ahli padarma wacanané to. Patuh, Blong? Patuh. Cai bisa ngomong kéto, mémé mirip ulian cai ningehang satuan padarma wacana masih mirip ento. Men yan suba ya beneh menurut cai teton to, men jani masalahné apa, Nenek? Masalahné apa, kéngkén deci? Beneh apa? Yan iraga idup padidi di tengah alas, Céng. Hanya berteman ngajak bojog, ngajak kidang, ngajak kedis, ngajak macan. Macan dobo sama barang ditu. Di sing? Yan macan barang ditu sih bisa-bisa iraga mati sarap macan engkén, Ci. Beneh yan iraga idup di tengah alas, kéngkén? Yan iraga idup di tengah alas, Céng, padidi. Hanya berteman ngajak binatang, ngidang asan meraktékén tutur cainé teton to. Kéngkén ja nyet iraga beragama, kan sing ada anak ngerambang. Jawaté sembahyang apang telu, nyaté apang lima sembahyang 1 hariné. Nyaté gaya néngkléng sembahyang, nyaté nungging, nyaté sambilang disko sembahyang, nyaté gedé ngaturang banten, nyaké cenik sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan keikhlasan, nyaté tusing misi ngaé banten, kan sing ada anak memasalahkan. Tu tadi sing? Nah, irago makantén ngajak binatang. Yo kan masih sing ngerti kén urus-urus enu kéto-kéto. Sementara irago idup di masyarakat, lantas, Cing. Tur irago dadi bagian dari masyarakat, ané ngamong adat lan budaya kéto raosa. Irago ngelah mato anggon nulih, irago idup ngelah kuping anggon ningeh, tur irago idup bange polo, bange otak. Maksud crita ento apa? Tong mamunyi kukul banjaré, dingeh kén kupingé. Ciri suba ngawit banjaré bakal ngayah di pura, bakal nyanggra pujawali. Iraga anak bagian dari warga banjar, Cing. Suba iraga harus ngayah. Ngayah to sing masih hanya 1 hari. Men? Paling sing 3 hari. Apa buin karya agung? Bah! Bah to? Bisa-bisa 10 lemeng iraga ngayah di pura. Tur sing dadi masih ngayah duén to, Cing. Apa protestan to? Misi masih somah tiap hari ngaturan canang. Setiap ngaturan canang, paling sing masih pis 50 tali abis to. Do suba canang jina buah, wiréh buah mael. Yan buin nagih misi buah, bah, bah to, pis 100 tali tondén karuan masih cukup. Tondén buin mayah paturunan untuk biaya karya. To mara kuping duén to, Cing. Men? Jani mata lantas. Matan somah wa telah suba tolih timpal ka pura, makejang séh semelih nyaluk kebaya anyar. Somah wa ajak pragat nyaluk kebayané super-super lecak tur suba kalah moda. Buin suba ia bakal kerangkang-keringking, kumat uring-uringan iané, bareng nagih meli kebaya anyar. Rumusné. Apa? Apang ada moda, harus ada modal. Modal sama dengan moda. Sing ada modal, sing ada moda. Oh, ya namping pipis. Men? Iraga awak tiwas. Kadi rasa anggo urusan dapur buin mani duén nu wai berpikir. Oh, dong, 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 kéto to tan sajarita to, Blong. Suba ia saja, maksud cainé lantas, wiréh wa lacur sing ngelah pipis, da iraga bareng ngatur rencana ka pura kéto. Kéto maksud cainé kéto. Yan warga banjaré majalan malénggang kangkung, sambilné tersenyum gembira ria, ngaturang soda, ngaturang pajegan suuné ka pura. Men somah waé orahang cai lantas bungutné pucung anyuh, masem kecut mabaju lecak, natad tas krésék ngisi canang sari ka pura, kéto. Kéto maksud ciné, kéto, kéto. Atau gigi duén aba ka pura dengan ikhlas, kéto maksud ciné, kéto, kéto, kéto. Yan anak mayah paturunan odalan di pura, iraga awak sing mampu, da iraga bareng ngaturang paturunan kéto. Yan kéto terus gaya iraga idup, Cing, kan kena sanksi sosial benya idup. Betara di pura dong sing ada masalah. Dong yan iraga sing bareng nyak ngaturang paturunan, dong ajak benya bareng mabanjar, ajak benya bareng mawarga. Oh. Tondén buin misi sanggah gedé, atau sanggah wayah wa palinggihné suba makejang nyeréndéng tur tuduhan. Keluarga besar suba masih sangkep. Hasil keputusané tiap KK harus pesu paturunan pedom 30 juta. Bisa dicicil tiga kali koné. Nah, cai coba ngemang solusi awak polon cai néncér, moncér, mekocér-kocéran. Wa dong suba ngusul tur sing setuju menahan sanggah, wiréh wa sing ngelah pipis. Tapi di peparuman wa kalah suara, Cing. Kan nak nganggo sistem demokrasi koné, nganggo suara terbanyak. Ané mampu-mampu, Cing, makejang suba mabriuk setuju tur pada siap. Men cai kénkén? Kénkénan ngorang siap. Jeg kangwang suba wa nguntul, semuné sebuh, érem, layu dus-dus. Cara siap grubugan, mesuang usul suba wa sing ngidang buin. Dadi sing? Awak tangkah suba sesak. Ulian mikirin 30 jutaan to, dija bakal tekané pemasukné to, dija. Ané mabriuk ngorang setuju to, Céng. Ia mikirin sing kadang waé. Asukné suba ento madan musawarah mupakat. Nah, coba cai jani mikirin coba. Kénkén carané to jalan keluarné pang nyak iraga mayadnya dengan tulus ikhlas sesuai dengan kemampuan. Éngkén, éngkén carané to, éngkén. Wiréh sing mampu, da wa bareng pesu paturunan kéto. Jeg ikhlasna wa to sing bareng mayah paturunan kéto. Ngomongan ngajak praktekné beda, Céng. Dadi tumbén pesu blog polon cainé. Tondén buin odalan tiap 6 bulan di sanggah, Céng. Jani maksud cainé, yan iraga ngaturang piodal di sanggah, wiréh raga sing mampu. Jeg canang sari duén aturang saat odalan kéto. Atau dupa duén ngit lepukan di sanggah kéto. Nyak odalan adané to. Ida Betara dong sing ada bakal ngomong apa, jelas betul sing, jeg jelas sejelas-jelas besing. Kan dadi kekedékan banjar wa ngodalin Betara nganggo canang sari duén. Nenen malu, Blong, nenen malu, Blong, nenen, nenen. Yan saya to ngena-ngena satuan cai sudah. Oh. Jeg pragat to kemiskinan cainé to, angon cai tetameng, angon cai senjata untuk menyalahkan praktek agama nenen to tentu. Dong yan sehari-hari cai sing magaé, kisah sing lé gaé. Buin pelih bungut cainé mamunyi to, Céng, buin pelih. Ngudiang pelih, saya kan matakon. Cai ngelah mata sing angon cai nolih. Kadén setiap hari wa suba ka carik, wiréh wa idup dadi petani. Suba ya cai magaé ka carik, Blong. Kan ada hasil angon ngamertanin idup, angon masimakrama, angon ngaé banten. Kan ada. Wé, Céng, dingehang ja munyin wa nah. Kuping cai angon ningehang, da jit angon ningehang. Wa né, Céng, sama sekali sing ada cita-cita idup miskin. Miskin wa né bukan sebuah cita-cita, tapi keadaan. Jeneng wa né tolih, jeneng wa né tolih, jeneng wa né tolih, tolih, tolih. Dengéngan matan cié. Kulit wa né suba badeng latek, puun sengeh, ulian madéngdéng sewai-wai di cariké. Wa né ikhlas berkorban, Céng, yadiastun kulit wa né puun, yang penting wa nu ngidang idup. Wiréh wa jatinian merasa malu, setata dadi beban pemerintah, dadi beban masyarakat. Idup wa selalu natakin lima, lek waé. Tapi dadi petani cara waé, tur polo tilulit cara wa kéné. Nah, syukur masih tamiang carik lantas 15 ara tekén leluhuré. Tapi hasil carik 15 ara to, Céng, nyanang sing angon nyambung idup. Angon makan, angon ngaé upakara banten, angon masimakrama. Tondén mayah listrik, mayah yéh. Apa buin harga obat-obatan pertaniané tinggi. Bungut wa néné-néné, depang suba sing meroko. Yan bangun umah wa rusak, Céng, jelas to masih sing bakal ngidang menahin, wiréh harga bahan-bahan bangunan merokét. Buin suba wa bakal nunggu bantuan pemerintah, ngantiang apang maan bantuan bedah rumah. Buin suba cai bakal ngorang waé menjual kemiskinan untuk mendapat bantuan. Né jani aget lantas harga berasé naik. Ha? Mara makiré duén bibih wa né makenyem. Wiréh bakal maan penjualan lebih, dik. Suba ba masyarakat kotané protés, wiréh baasé mael, ada kanti unjuk rasa untuk menurunkan harga beras. To artiné wa idup dadi petani, apang setata jeg arus miskin kéto. Kéto to. Yan wa nyemak lantas jalan pintas, cariké né 15 ara to jeg adep angon nyambung idup. Ba buin cai masesimbing. Wah, nyama luar ngadep bakso meli tanah, nyama Bali ngadep tanah meli bakso. Kéto suba bungut cainé ngomong. Nah, nah, coba tegarang cai ngemaang waé pemahaman mumpung cai maan ngorta. Pesuang ba isin polon cainé jani, coba. Sebagai sutradara di balik dialog tokoh Céng dan Blong ini, saya sengaja membiarkan tokoh Blong dengan leluasa menyampaikan segala permasalahan yang dialaminya. Karena dari pengamatan yang saya lakukan, di dalam kemajuan zaman saat ini, tidak sedikit pula masyarakat kita yang mengalami situasi seperti Eblong. Dan saya yakin, dari komentar-komentar yang saya baca dari serial-serial ini, penggemar wayang kulit Céng Blong adalah masyarakat yang cerdas-cerdas. Lantas, solusi apa yang harus dilakukan oleh tokoh Eblong agar mereka bisa melewati hari-hari dalam kehidupannya sebagai seorang Hindu, agar bisa juga merasakan kebahagiaan? Kalau ada waktu, silakan tulis komentar Anda di kolom komentar. Dan yakinlah, setiap komentar pasti saya baca. Rahayu.